Matai ni kedra iVola na Tui, wase 11. A sa lomani ira e lewe vuqa na yalewa era yalewa tani ko Solomoni, kei koya na luve i Fero, io, ko ira na yalewa ni Moapi, ko ira na yalewa ni Amoni, ko ira na yalewa ni Itomi, ko ira na yalewa ni Saitoni, kei na Itaiti, mai na veimatanitu ka kaya kina ko Jiova vei ira na Isireli, Dou kakua ni toro vei ira, me ra kakua tale ga ni toro mai vei kemudou, ni ra na vukica vakaidina na lomamudou me muri ira na nodra kalou. Sa kabiti ira oqo ko Solomoni ena loloma. A sa le 700 na watina era marama, ka le 300 na watina lalai. A ra sa vukica vakatani na lomana ko ira na watina. Ia ni sa qase mai ko Solomoni, sa vukica na yalona ko ira na watina, me muri ira na kalou tani. A sa sega ni dodonu na yalona vei Jiova na nona Kalou, me vaka na yalo i Tevita na tamana. Ni sa muri Asitoreci ko Solomoni na nodra kalou yalewa na kai Saitoni, ka muri Milikomi na nodra ka vakasisila na luve i Amoni. A sa cakava na ka ca ko Solomoni ena mata i Jiova, ka sega ni muri Jiova sara, me vaka sa kitaka ko Tevita na tamana. Sa qai tara ko Solomoni na tikina cecere me nei Kimosi na nodra ka vakasisila na Moapi, ena ulunivanua sa donui Jerusalemi, ka me nei Moleke tale ga na nodra ka vakasisila na luve i Amoni. A sa kitaka vaka kina ena vukudra na watina kece ga era lako mai na vanua tani, era sa vakama na ka boi vinaka, ka vakacabo isoro vei ira na nodra kalou. A sa cudru vei Solomoni ko Jiova, ni sa vuki tani na yalona vei Jiova na nodra Kalou na Isireli, o koya ka rairai vakarua vua, ka vunau vua ena vuku ni ka oqo, ka me kakua ni muri ira na kalou tani. A sa sega ni vakabauta ko koya na ka ka vakarota ko Jiova. A sa kaya kina vei Solomoni ko Jiova, Ni ko sa vakaoqo, ka sega ni vakabauta na noqu veiyalayalati kei na noqu ilesilesi ka vakarota vei iko, au na kaliraka tani vakaidina mai vei iko na matanitu ka solia vua na nomu tamata. Ia ka'u na sega ga ni cakava ena nomu gauna ena vuku i Tevita na tamamu. Au na kaliraka ga mai na liga ni luvemu tagane. Ia ka'u na sega ni kaliraka na matanitu taucoko. Au na solia ga e dua na mataqali vua na luvemu ena vuku i Tevita na noqu italatala, ena vuku i Jerusalemi tale ga o koya ka'u a digitaka. A sa vakauqeta ko Jiova e dua na meca vei Solomoni, ko Etati na kai Itomi, e dua vei ira na kawa ni tui Itomi. Ni sa tiko mai Itomi ko Tevita, a sa lako cake ko Joapi na kapiteni ni valu, me buluti ira sa moku, ni sa mokuta oti na tagane kece ga mai Itomi. Ni sa tiko mai kea ko Joapi kei ira kece ga na Isireli, ka vula 6, me mokuta oti mada e liu na tagane kece ga mai Itomi. Sa qai dro ko Etati, ko koya kei ira vata kaya eso na tamata nei tamana, era kai Itomi, me ra lako ki Ijipita. Ia sa gone lailai ko Etati. A ra sa cavutu mai Mitiani, ka lako ki Perana. A ra sa kauta vata kei ira eso na tamata mai Perana, a ra sa lako ki Ijipita, kivei Fero na tui Ijipita. Ia sa solia vua ko koya e dua na vale, ka vota vua na kakana, ka soli vanua vua. A sa lomani Etati vakalevu ko Fero, a sa solia kina ko koya na taci watina me watina, io, na taci Tapenesi na ranadi. A sa vakasucuma vua ko koya na taci Tapenesi e dua na luvena tagane, ko Kinupaca. A sa kalia ko Tapenesi ena vale i Fero, a sa tiko vata kei iratou na gone tagane i Fero ko Kinupaca, ena vale i Fero. Ia ni sa rogoca ko Etati mai Ijipita ni sa moce vata kei ira na nona qase ko Tevita, ka sa mate ko Joapi na kapiteni ni valu, sa qai kaya vei Fero ko Etati, "Mo laivi au me'u lako yani, me'u lako ki na noqu vanua." A sa kaya vua ko Fero, "Ia ka cava ko sa dravudravua kina ni ko sa tiko kei au, ko sa gu kina mo lako ki na nomu vanua?" A sa kaya ko koya, "E segai, ia mo laivi au me'u lako ga." Sa vakauqeta na Kalou e dua tale na nona meca, ko Risoni na luve i Elaiata, o koya ka dro tani mai na nona turaga ko Etateseri na tui Sopa. A sa vakasoqoni ira vata vua na tamata eso, ka sa yaco me turaga ni dua na mataivalu. A sa mokuti ira ko Tevita. A ra sa lako ki Tamasiko, ka tiko kina, ka lewa mai Tamasiko. A sa nodra meca na Isireli ko koya ena gauna kece i Solomoni, ka sa vakaikuritaka na ca ka kitaka ko Etati. A sa vakasisilataki ira na Isireli, ka sa mai lewai Siria ko koya. Ia ko Jeropoami na luve i Nipati, na kai Efiraca mai Sirata, na tamata nei Solomoni, na yaca i tinana ko Sirua, e dua na yada, sa vuki tani ko koya me meca vua na tui. Ia oqo na ka sa vuki tani kina me meca vua na tui. Sa tarai Milo ko Solomoni, ka viria na bai ni koro i Tevita na tamana ka kabasu. Ia sa tamata qaqa ko Jeropoami, a sa raica ko Solomoni ni sa cauravou dau cakacaka ko koya, a sa lesi koya me lewa na cakacaka kece ga ena mataqali i Josefa. Ia ena gauna koya ni sa lako tani mai Jerusalemi ko Jeropoami, sa kunei koya ena sala na parofita ko Eaija, na kai Sailo. A sa vakaisulu ko koya ena isulu vou, a rau sa tiko vakai rau ga ena were. A sa taura ko Eaija na isulu vou, ka vakaisulu kina ko koya, ka dresulaka me 12 na kena tikina. A sa kaya vei Jeropoami, mo kauta e 10 na tikina, ni sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, raica kau na dresulaka na matanitu mai na liga i Solomoni, ka solia vei iko e 10 na mataqali. Ia ena nona ga ena dua na mataqali ena vuku i Tevita na noqu tamata, ka ena vuku i Jerusalemi, na koro kau a digitaka mai na veimataqali kece ga na Isireli. Ni ra sa biuti au vei ira, ka soro vei Asiteoreci, na nodra kalou yalewa na kai Saitoni, kei Kimosi, na nodra kalou na Moapi, kei Milikomi, na nodra kalou na luve i Amoni. A ra sa sega ni muria na noqu sala me ra cakava na ka e dodonu vei au, kei na noqu ilesilesi, kei na noqu lewa, me vakataki Tevita na tamana. Ia kau na sega ni kauta tani na matanitu taucoko mai na ligana. Ia kau na qisi koya me lewa tiko ena veisiga kece ga na nona bula, ena vuku i Tevita na noqu italatala, o koya kau a digitaka ni sa vakabauta na noqu ivakaro kei na noqu ilesilesi. Ia kau na kauta tani na matanitu mai na ligana na luvena tagane, ka solia vei iko, io, e 10 na mataqali. Ia kau na solia e dua na mataqali vei koya na luvena, me dua tiko ga kina e mataqu na cina ni noqu italatala o Tevita mai Jerusalemi, na koro kau a digitaka meu vakatikora kina na yacaqu. Ia kau na kauti iko, ka ko na lewa kina ena ka kece ga sa gadreva na yalomu. Ia ko na yaco mo tui Isireli. Ia kevaka ko na vakarorogo ki na ka kece ga kau na vakarota vei iko, ka muria na noqu sala, ka cakava na ka e dodonu vei au, mo vakabauta na noqu ilesilesi kei na noqu ivakaro, me vaka ka cakava na noqu italatala o Tevita, au na qai tiko vata kei iko, ka tara vei iko na vale dei, me vaka kau a tara vei Tevita, ka solia ira na Isireli vei iko. Ia kau na vakararawataka na kau i Tevita ena vuku ni ka oqo. Ia ka na sega ga ni tawa mudu. A sa segata kina ko Solomoni me vakamatei Jeropoami. Ia sa cavu tu ko Jeropoami, ka dro ki Ijipita ki vei Sisaki, na tui Ijipita. A sa tiko mai Ijipita ka me mate mada ko Solomoni. Ia na kena vo ni cakacaka i Solomoni, kei na ka kece ga sa cakava ko koya, kei na nona vuku, sa sega li ni volai ena ivola ni valavala i Solomoni? Ia na gauna ka lewa kina ko Solomoni mai Jerusalemi, vei ira kece ga na Isireli, sa 40 na yabaki. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Solomoni, a sa bulu ena koro i Tevita na tamana, a sa tui ko Riopoami na luvena, me kena isosomi. Wase 12. A sa lako ki Sikemi ko Riopoami, ni ra sa lako mai ko ira kece ga na Isireli ki Sikemi, me buli koya me tui. Ia ni sa rogoca ko Jeropoami na luve i Nipati ni sa tiko ga mai Ijipita, ni sa dro e liu mai na mata i Solomoni na tui, ka sa tiko mai Ijipita ko Jeropoami, a ra sa talaki me kacivi koya mai. Era sa qai lako ko Jeropoami kei na nodra isoqosoqo taucoko na Isireli, ka ra laki vosa vei Riopoami, ka kaya, ko tamamuni sa vakabibitaka na neimami itavi. Ia oqo, mo ni vakamamadataka na cakacaka rarawa i tamamuni, kei na itavi bibi sa lesia vei keimami ko koya. Keimami na qai qaravi kemuni. A sa kaya vei ira ko koya, dou lako mada ga ka me bogi tolu, dou qai lako tale mai vei au. A ra sa lako tani na tamata. A sa bose vata ko Riopoami na tui kei ira na qase ka tu ena mata i Solomoni, na tamana ni sa bula tiko ko koya. A sa kaya ko koya, dou lewa mada, se cava me'u kaya vei ira na tamata oqo. A ra sa vosa vua ka kaya, kevaka ko ni sa vinakata edaidai mo ni nodra tamata na isoqosoqo oqo, ka qaravi ira, ka vosa tale vei ira, ka vosataka vei ira na vosa vinaka, era na qai qaravi kemuni ka tawa mudu. A sa biuta ko koya na nodra lewa na qase era sa tukuna vua, ka bose vata kei ira na cauravou era tubu vata kaya, era dau tu e matana. A sa kaya vei ira ko koya, a cava dou sa lewa me da vosataka vei ira na tamata oqo? Ko ira ka vosa mai vei au ka kaya, mo vakamamadataka na itavi ka lesia vei keimami ko tamamu. A ra sa vosa vua na cauravou era tubu vata kaya ka kaya, mo ni vosa vakaoqo vei ira na tamata oqo ka vosa vei kemuni, ka kaya, sa vakabibitaka na neimami itavi ko tamamuni. Ia, mo ni vakamamadataka vei keimami, mo ni vosa vakaoqo vei ira, a noqu iqaqalo lailai ena vavaku, ka mamare na tolo i tamaqu. Ia oqo, sa bibi na itavi sa virikotora vei kemudou ko tamaqu. Ia, kau na vakaikuritaka na nomudou itavi. Sa vakanakuitataki kemudou ko tamaqu ena dali. Ia, kau na vakanakuitataki kemudou ena kuita sa buki. A ra sa tale mai ko Jeropoami kei ira kece ga na tamata ki vei Riopoami ena bogi tolu, me vaka ka kaya e liu vei ira na tui, ni sa kaya, dou lako tale mai vei au ena bogi tolu. A sa vosa vakaukauwa ko koya na tui vei ira na tamata, ka biuta na nodra lewa na qase era a tukuna vua, ka vosa vei ira me vaka na nodra lewa na cauravou, ni ra sa kaya, sa vakabibitaka na nomudou itavi ko tamaqu. Ia, kau na vakaikuritaka na nomudou itavi. Sa vakanakuitataki kemudou ko tamaqu ena dali. Ia, kau na vakanakuitataki kemudou ena kuita sa buki. A sa sega ni vakarorogo na tui vei ira na tamata, ni sa vu mai vei Jiova na ka oqo, me vakayacora na nona vosa ka vosataka ko Jiova ena gusu i Aija na kai Sailo, ki vei Jeropoami na luve i Nipati. Ia ni ra sa raica ko ira kece ga na tamata Isireli ni sa sega ni rogoci ira ko koya na tui, era sa qai vosa vua na tui ko ira na tamata ka kaya, keimami sa ivotavota vata vakaevei kei Tevita, ka sa sega na neimami votavota vata kei koya na luve i Jese. Ki na nomudou veivale, oi kemudou na Isireli! Ia oqo, Tevita, mo qarauna na nomu vale. A ra sa lako ki na nodra vale ko ira na Isireli. Ia ko ira na Isireli era tiko ena veikoro i Juta, sa turaga vei ira ko Riopoami. A sa talai Atorami ko Riopoami na tui, o koya ka lewa na ivakacavacava. A ra sa vakaviriki koya ena vatu ko ira kece ga na Isireli, a sa mate ko koya. A sa kusarawa kina ko Riopoami na tui me vodoka na nona qiqi vakaturaga me dro ki Jerusalemi. A ra sa vuki tani mai na mataqali i Tevita ko ira na Isireli ka yacova na siga oqo. Ia ni ra sa rogoca ko ira kece ga na Isireli ni sa tale mai ko Jeropoami, era sa talaki ka kacivi koya vei ira na isoqosoqo, ka ra sa buli koya me tui vei ira kece ga na Isireli. Sa sega e dua e muria na mataqali i Tevita, na mataqali i Juta duadua ga. Ia ni sa yaco ki Jerusalemi ko Riopoami, sa vakasoqoni ira vata kece na mataqali i Juta kei na mataqali i Penijamini. E le oba vakatinikawalu na tamata digitaki era tamata ivalu, me ra laki veivala kei na nodra mataqali na Isireli, me vakalesuya tale na matanitu ki vei Riopoami na luve i Solomoni. A sa yaco mai na vosa ni Kalou vei Semaia na tamata ni Kalou, ka kaya, mo vosa vei Riopoami na luve i Solomoni na tui Juta, kei ira kece ga na mataqali i Juta kei Penijamini, kei ira na tamata sa vo, ka kaya, sa kaya vakaoqo ko Jiova, dou kakua ni lako cake, dou kakua ni veivala kei ira na wekamudou na Isireli, dou lesu yani na tamata yadua ki na nona vale, ni sa vu vei au na ka oqo. A ra sa vakarorogo ki na vosa i Jiova, ka lesu me lako yani me vaka na vosa i Jiova. A sa tarai Sikemi mai na ulunivanua ko Ifereimi ko Jeropoami, ka tiko kina. A sa lako tani mai kea, ka tarai Penueli. A sa kaya e lomana ko Jeropoami, sa na qai vuki na matanitu ki na mataqali i Tevita, kevaka era sa lako cake na tamata oqo me vakacabo isoro ena vale i Jiova mai Jerusalemi. Ena qai vuki na lomadra na tamata oqo ki vua na nodra turaga, io, ki vei Riopoami na tui Juta. Era na vakamatei au, ka vuki tale vei Riopoami na tui Juta. Sa qai bose mada na tui, ka cakava kina e rua na luve ni pulumakau koula. A sa kaya vei ira, sa rui dredre vei kemudou mo dou lako cake ki Jerusalemi. Raica, ko i rau na nomudou kalou, oi kemudou na Isireli, erau a kauti kemudou cake mai na vanua ko Ijipita. A sa viritura e dua mai Peceli ko koya, ka viritura na kena ikarua mai Tani. Ia na ka oqo sa vakavuna na ivalavala ca, ni ra sa lako ki Tani ko ira na tamata me ra qarava e dua. A sa tara ko koya na vale ena veitikina cecere, ka lesi ira na bete mai vei ira na tamata wale, era sega ni luve i Livai. A sa lesia ko Jeropoami e dua na solevu ena kena ikawalu ni vula, ena kena ika15 ni siga ni vula, me tautauvata kei na solevu mai Juta. A sa vakacabo isoro ena icabocabo ni soro, sa kitaka vakakina mai Peceli, ka vakacabo isoro vei rau na luve ni pulumakau ka cakava ko koya. A sa lesi iratou na bete ni veitikina cecere ka cakava ko koya me ra tiko ki Peceli. A sa vakacabo isoro ena icabocabo ni soro ka cakava ko koya mai Peceli, ena kena ika15 ni siga, ena kena ikawalu ni vula, ena vula ka lesia vakai koya wale ga. A sa lesia e dua na solevu vei ira na Isireli, ka vakacabo isoro ena icabocabo ni soro, ka vakama na ka boi vinaka. Wase 13. Ka raica, sa lako e dua na tamata ni Kalou mai Juta ki Peceli, ni sa vosa vua ko Jiova, a sa wavu tu ko Jeropoami mai na icabocabo ni soro me vakama na ka boi vinaka. A sa kaci ko koya ki na icabocabo ni soro ena vosa i Jiova, ka kaya, Na icabocabo ni soro, na icabocabo ni soro. Sa kaya vakaoqo ko Jiova, Raica, ena sucu e dua na gone tagane mai na mataqali i Tevita, ko Josaia na yacana. Ia ena vakamatei iratou ko koya e na delamu na bete ni veitikina cecere. Eratou na vakama na ka boi vinaka e na delamu, ka na vakamai e delamu na sui ni tamata. Sa solia tale ga na ivakadinadina ena siga koya ka kaya, Sa vakaoqo na ivakadinadina sa vosataka ko Jiova, Raica, sa na kavida na icabocabo ni soro, ka na tasova na dravusa ka koto e delana. Ia ni sa rogoca ko koya na tui na nona vosa na tamata ni Kalou, o koya ka kaci ki na icabocabo ni soro mai Peceli, sa dodoka yani na ligana ko Jeropoami mai na icabocabo ni soro, ka kaya, Tauri koya. A sa malai sara na ligana ka dodoka yani vua ko koya, a sa sega tale ni lokia rawa vua. A sa kavida na icabocabo ni soro, a sa tasova na dravusa mai na icabocabo ni soro, me vaka na ivakadinadina ka solia na tamata ni Kalou ena vosa i Jiova. A sa vosa na tui ka kaya vua na tamata ni Kalou, Mo vakamasuti Jiova mada na nomu Kalou, ka masulaki au, ka me lokia tale mai vei au na ligaqu. A sa vakamasuti Jiova na tamata ni Kalou, a sa loki tale vei koya na ligana na tui, sa yaco me vaka e liu. A sa kaya na tui vua na tamata ni Kalou, Daru lako ki vale mo vakacegu kina, ia kau na solia vei iko e dua na ka ni loloma. A sa kaya vua na tui ko koya na tamata ni Kalou, Kevaka ko ni na solia vei au e dua na iwase ni nomuni vale ni sa wase rua, au na sega ni curu vata kei kemuni, se na kania na kakana se gunu wai ena tikina oqo. Niu sa vakaroti vakakina ena vosa i Jiova ka vaka, Mo kakua ni kania na kakana se gunu wai, se lesu tale yani ki na sala ko a lako kina. E sa lako yani ko koya ena sala tani, ka sega ni lesu tale ena sala ka lako kina ki Peceli. A sa tiko mai Peceli e dua na parofita qase, a sa lako na luvena ka tukuna vua na cakacaka kece ga ka cakava mai Peceli na tamata ni Kalou ena siga koya, kei na nona vosa ka vosataka ko koya vua na tui. Eratou sa tukuna tale vua na tamadratou, a sa kaya vei iratou na tamadratou, A sala cava sa lako kina ko koya? A ratou sa raica oti ko iratou na luvena na sala ka lako kina na tamata ni Kalou, o koya ka lako mai Juta. A sa kaya tale ga vei iratou na luvena, Dou vauca mada na ivodovodo ki na asa meu vodo kina. A ra sa vauca na ivodovodo ki na asa, a sa vodoka ko koya, ka laki muria na tamata ni Kalou, ka kunei koya ni sa tiko ena dua na ruku ni vu ni oki. A sa kaya vua, O iko beka na tamata ni Kalou ka lako mai Juta? A sa kaya ko koya, Ko i au. A sa kaya vua, Daru lako ki na noqu vale, ka kania na kakana. A sa kaya, E tabu meu lesu vata kei iko, se curu vata kei iko. Au na sega tale ga ni kania na kakana se gunu wai kei iko ena tikina oqo, ni sa vakaroti vei au ena vosa i Jiova, Mo kakua ni kania na kakana se gunu wai mai kea, me lesu tale mo lako e na sala ko a lako mai kina. A sa kaya vua, Au sa parofita tale ga ko i au, me vakataki iko. A sa vosa vei au e dua na agilosi e na vosa i Jiova ka kaya, Mo vakalesui koya mai vei iko ki na nomu vale, me kania na kakana ka gunu wai. Ia sa lasu ga vua ko koya, sa qai lesu vata kaya ka kania na kakana ka gunu wai e na nona vale. A sa yaco ni rau sa tiko vata mai na tepeli, sa lako mai na vosa i Jiova vua na parofita ka kauti koya mai. A sa kaci ko koya vua na tamata ni Kalou ka lako mai Juta, ka kaya, Sa vosa vakaoqo ko Jiova, Ni ko a talaidredre ki na nona vosa i Jiova, ka sega ni vakabauta na ivakaro ka vakarota vei iko ko Jiova na nomu Kalou, a sa lesu ga mai ka kania na kakana ka gunu wai e na tikina ka vakaroti kina vei iko. Mo kakua ni kania na kakana se gunu wai, e na sega ni bulu na yagomu e na nodra ibulubulu na nomu qase. Ia ni sa kana oti ka gunu oti ko koya, sa vauca ko koya na ivodovodo ki na asa me vodo kina na parofita ka kauta tale mai. Ia ni sa lako tu ko koya, sa donui koya e na sala e dua na laioni, ka vakamatei koya. A sa biu tu e na sala na yagona, a sa tu voleka kina na asa. Sa tu voleka tale ga ki na yagona na laioni. Ka raica, era sa veilakoyaki na tamata, ka raica ni sa koto no e na sala na yagona, ka tu voleka ki na yagona na laioni, a ra sa laki tukuna e na koro sa tiko kina na parofita qase. Ia ni sa rogoca na parofita ka vakalesui koya mai na sala, sa kaya ko koya, Koya na tamata ni Kalou, o koya ka talaidredre ki na gusu i Jiova. A sa soli koya kina ko Jiova ki na laioni, koya sa basuraki koya, ka vakamatea me vaka na vosa i Jiova ka vosataka vua. Sa vosa tale ga vei iratou na luvena ka kaya, Dou vauca mada na ivodovodo ki na asa. A ratou sa vauca. A sa lako ko koya ka kunea na yagona, sa biu no e na sala, kei na asa kei na laioni, erau sa tu voleka ki na yagona. A sa sega ni kania na yagona na laioni, se basuraka na asa. A sa laveta na yago ni tamata ni Kalou ko koya na parofita, ka vakavodoka ki na asa, ka kauta tale. A sa lesu ki na koro na parofita qase me tagi, ka me buluti koya. A sa vakotora na yagona e na nona ibulubulu, ka ratou sa tagicaki koya, ka vaka, Ulei na wekaqu. Ia ni sa buluta oti ko koya, sa vosa vei iratou na luvena ka kaya, Niu sa mate, dou buluti au e na ibulubulu sa bulu kina na tamata ni Kalou. Dou vakotora vata na suiqu kei na suina. Ni na yaco vakaidina na vosa ka kacivaka ko koya e na vosa i Jiova e na vuku ni cabocabo ni soro mai Peceli, kei na veivale kece ga e na veitikina cecere, mai na veikoro vaka ki Samaria. Ni sa oti na ka oqo sa sega ni biuta tani ko Jeropoami na nona ivalavala ca, ka sa lesia tale me ra bete ni veitikina cecere na tamata wale, o koya sa vinakata, sa bulia ko koya me bete ni veitikina cecere. Ia na ka oqo sa vu ni ca ki na mataqali i Jeropoami, ka me muduki tani kina, ka me vakarusai tani mai na dela i vuravura. Wase 14. E na gauna koya sa tauvi mate ko Apaija na luve i Jeropoami. A sa kaya ko Jeropoami vua na watina, Ko tu cake mada, ka lia yalewa tani, mo kakua ni kilai kina ni ko sa wati Jeropoami, ka lako ki Sailo. Raica, sa tiko mai kea ko Eaija na parofita, o koya ka tukuna vei au niu na nodra tui na tamata oqo. Ia mo kauta vata kei iko e 10 na ibuli madrai, ka so na madrai mamare, ka dua na tavai oni, ka lako vua. Ena tukuna vei iko ko koya na ka ena yaco vua na gone. A sa kitaka vakakina na wati Jeropoami, ka cavutu ka lako ki Sailo, ka lako ki na vale i Eaija. Ia sa sega ni rai rawa ko Eaija, ni sa buawa na matana, ni sa qase mai. A sa kaya vei Eaija ko Jiova, Raica, sa lako mai na wati Jeropoami me taroga vei iko se na vakaevei na luvena, ni sa tauvi mate ko koya. Mo vosa vua vaka ka vaka. Ia ena lia yalewa tani ko koya, ni sa curu mai. Ia ni sa rogoca na vadugu ni yavana ko Eaija, ni sa curu mai ko koya e katuba, sa kaya, Mo curu mai na wati Jeropoami. A cava ko sa lia yalewa tani kina? Ni sa itukutuku bibi kau sa talai kina vei iko. Mo lako mo kaya vei Jeropoami, Sa vosa vakaoqo ko Jiova na nodra Kalou na Isireli, Ni kau a vakalevui iko cake mai vei ira na tamata, ka lesi iko mo tui vei ira na noqu tamata na Isireli, ka kaliraka na matanitu mai na mataqali i Tevita, ka solia vei iko. Ia ko sa sega ni vakataki Tevita na noqu italatala, o koya ka vakabauta na noqu ivakaro, ka muri au e na yalona taucoko, me cakava ga na ka e dodonu vei au. Ka ko sa ia na ivalavala ca sa uasivi na nodra ivalavala ca kece ga era bula e liu vei iko. Ni ko sa laki cakava e so na nomu kalou tani kei na matakau e so sa vakawaicalataki, ka me vakacudrui au, ka sa biuti au ki dakumu. O koya oqo kau na vakayacora na ka ca ki na vale i Jeropoami, ka muduka laivi vei Jeropoami na tagane kece ga, io, ko koya sa sogolati kei koya sa lako voli e Isireli. Ia kau na taviraka tani na vo ni kawa i Jeropoami, me vaka sa taviraki tani na de ni manumanu na tamata, ka me oti kece sara. O koya sa mate vei Jeropoami e na koro, e na kania na koli, kei koya sa mate e na were, e na kania na manumanu vuka. Ni sa vosataka ko Jiova. Ia ko iko, mo ia, mo lako ki na nomu vale. Ia ni sa curu ki na koro na yavamu e na ciba na gone. A ra na tagicaki koya ko ira kece ga na Isireli, ka buluta, ni na yaco ki na ibulubulu ko koya duadua ga mai vei Jeropoami, ni sa kune vua na ka vinaka vei Jiova na nodra Kalou na Isireli, e na mataqali i Jeropoami. Ia e na vakatubura ko Jiova e dua na tui vei ira na Isireli, ko koya e na muduka laivi na mataqali i Jeropoami e na siga koya, ka vakaevei, sa kena gauna oqo. Ia e na yaviti ira na Isireli ko Jiova, me vaka sa vakayavalataki na gasau e na wai, ka na cavu ivuvutaki ira na Isireli mai na vanua vinaka oqo, ka solia ko koya vei ira na nodra qase e liu, ka na dui biubiuti ira e na tai kadua ni uciwai, ni ra sa cakava na nodra veikalou yalewa ni veikau, ka vakacudrui Jiova. Ia e na biuti ira tani na Isireli e na vuku ni valavala ca sa kitaka ko Jeropoami, ka ni sa vakaivalavalacataki ira kina na Isireli. A sa ia na wati Jeropoami ka lesu yani ka yaco ki Tirisa. Ia ni sa yaco ko koya ki na ilago ni katuba, sa ciba na gone. A ra sa buluta, a ra sa tagicaka ko ira kece ga na Isireli, me vaka na vosa i Jiova, ka vosataka ko koya e na gusu ni nona italatala ko Eaija na parofita. Ia na vo ni cakacaka i Jeropoami na nona ivalu kei na nona lewa, raica, sa volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli. Ia na gauna sa lewa kina o Jeropoami sa 22 na yabaki, a sa moce vata kei ira na nona qase, a sa tui ko Netapi na luvena me kena isosomi. A sa tui mai Juta o Reopoami na luve i Solomoni, sa 41 na yabaki i Reopoami ni sa buli me tui, sa 17 na yabaki sa lewa kina ko koya mai Jerusalemi, na koro ka digitaka ko Jiova mai na nodra veimataqali kece ga na Isireli, me vakatikora kina na yacana. Ia na yaca i tinana ko Neema, na yalewa ni Amoni. A ra sa dau caka ca ko ira na Juta e na mata i Jiova. A ra sa vakavuvutaki koya vakalevu e na nodra ivalavala ca era sa cakava, ka vakalailai ko ira kece na nodra qase. Ni ra sa tara tale ga na nodra veitikina cecere, kei na veimatakau, kei na veikau lalai e so, e na veiulu ni koro cecere kece ga, ka e na ruku ni kau bulabula kece ga. A sa so na tamata tale ga e na vanua era sa ivalavala vaka-Sotoma, era sa cakacaka me vaka na nodra ka vakasisila kece ga na veimatanitu, ka vakaseva tani ko Jiova e matadra na Isireli. A sa yaco e na kena ikalima ni yabaki i Reopoami na tui, sa laki vala ki Jerusalemi ko Sisaki na tui Ijipita. A sa kauta tani na iyau na vale i Jiova, kei na iyau mai na nona vale na tui, ka kauta kece yani. A sa kauta kece ga na isasabai koula ka cakava ko Solomoni. A sa cakava ko Reopoami na tui e so na isasabai parasa me kedra isosomi, ka solia ki vei ira na turaga ni valu ivakatawa, ko ira ka vakatawa mai na katuba ni nona vale na tui. Ia ni sa laki curu na tui ki na vale i Jiova, sa qai kauta oqori ko ira na ivakatawa, a sa qai vakasuka ki na nodra vale na ivakatawa. Ia na vo ni cakacaka i Reopoami kei na ka kece ga sa cakava ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Juta? A rau sa veivaluti tiko o Reopoami kei Jeropoama e na nodrau gauna kece ga, a sa moce vata kei ira na nona qase o Reopoami, a sa bulu vata kei ira na nona qase e na koro i Tevita. E na yaca i tinana ko Neema, na yalewa ni Amoni, a sa tui ko Epaijami na luvena me nona isosomi. Wase 15. E na kena ika18 ni yabaki i Jeropoami na tui, na luve i Netapi, sa tekivu me lewa vei ira na Juta ko Epaijami, sa tui tiko mai Jerusalemi ka yabaki 3. Ia na yaca i tinana ko Meaka, na luve i Apisalomi, a sa muria ko koya na ivalavala ca kece ga i tamana. O koya ka kitaka ni sa bula e liu vua, a sa sega ni dodonu na lomana vei Jiova na nona Kalou, me vaka na loma i Tevita na nona qase. Ia e na vuku i Tevita ga sa solia vei koya ko Jiova na nona Kalou e dua na cina mai Jerusalemi, ni sa vakatubura na luvena me taravi koya, ka me vakataudeitaki Jerusalemi. Ni sa cakava ko Tevita na ka e dodonu e na mata i Jiova, ka sega ni lesu tani mai na dua na ka sa vakaroti vua, e na veisiga kece ga ni nona bula, na ka ga i Uraia na Itaiti. A rau sa veivaluti o Reopoami kei Jeropoami e na gauna kece ni nona bula. Ia na vo ni cakacaka i Epaijami kei na ka kece ga ka cakava ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Juta? A rau sa veivaluti tiko ko Epaijami kei Jeropoami, a sa moce vata kei ira na nona qase o Epaijami, a sa bulu ko koya e na koro i Tevita, a sa tui ko Esa na luvena me kena isosomi. Ia e na kena ika20 ni yabaki i Jeropoami na tui Isireli, sa tekivu me lewa vei ira na Juta ko Esa, a sa tui tiko ko koya mai Jerusalemi ka yabaki 41. Ia na yaca i tinana ko Meaka na luve i Apisalomi. A sa caka dodonu ko Esa e na mata i Jiova, me vakataki Tevita na nona qase. A sa vakasevi ira tani mai na vanua era sa ivalavala vaka-Sotoma, ka biuta tani na matakau kece ga ka cakava ko ira na nona qase. Ia ko Meaka tale ga na tinana, sa vakasivoya ko koya me kakua ni ranadi tiko, ni sa cakava e dua na matakau ki na kalou yalewa ni veikau. A sa vakacacana na nona matakau ko Esa, ka vakama mai na uciwai ko Kitironi. Ia sa sega ni biu na veitikina cecere, ka sa dodonu ga vei Jiova na loma i Esa e na nona gauna kece ga. A sa kauta ki na vale i Jiova na veika ka vakatabuya ko tamana me nei Jiova, kei na veika ka vakatabuya ko koya me nei Jiova, na siliva kei na koula kei na iyaya. A rau sa veivaluti tiko ko Esa kei Pasa na tui Isireli e na nodrau gauna kece ga. A sa lako cake ko Pasa na tui Isireli me veivala kei ira na Juta, a sa tarai Rama, ka me dredre vua e dua me lako tani se lako mai vei Esa na tui Juta. A sa qai kauta ko Esa na siliva kei na koula kece ga sa vo tu e na iyau ni vale i Jiova, kei na iyau ni vale ni tui, ka solia ki na ligadra na nona tamata. A sa vakauta ko Esa na tui ki vei Penitati na luve i Tapirimoni, na luve i Esioni, na tui Siria, o koya sa tiko mai Tamasiko, ka kaya: Sa dua na nodaru veiyalayalati, ka dua vei rau na tamaqu kei na tamamu. Raica, ka'u sa vakauta vei iko e dua na ka ni loloma, na siliva kei na koula. Mo lako mai, mo tinia na nomudrau veiyalayalati kei Pasa na tui Isireli, ka me lako tani vei au ko koya. A sa vakarorogo vei Asa na tui ko Peni e Etati, ka talai ira na kapiteni ni nona mataivalu me veivala kei na nodra veikoro na Isireli. A sa samuti Aijoni kei Tani kei Epeli-peci-mieka kei Kineroci taucoko, kei na vanua taucoko ko Nafitalai. Ia ni sa rogoca ko Pasa, sa kua so ni tarai Rama ko koya, a sa laki tiko mai Tirisa. A sa kacivi ira kece ga na Juta ko Esa na tui, sa sega ni vo e dua. A ra sa kauta tani na veivatu mai Rama kei na kena kau, ka tarai Rama kina ko Pasa. A sa tarai Kipa kina, ka nei Penijamini, kei Misipa ko Asa na tui. Ia na vo ni cakacaka kece ga i Asa, kei na nona kaukauwa kece ga, kei na ka kece ga ka cakava ko koya, kei na veikoro ka tara ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Juta? Ia e na gauna sa qase kina, sa tauvimate na yavana. A sa moce vata kei ira na nona qase ko Esa, a sa bulu vata kei ira na nona qase e na koro i Tevita na nona qase. A sa tui ko Jiosafati na luvena me nona isosomi. A sa tekivu me lewa vei ira na Isireli ko Netapi na luve i Jeropoami, e na kena ikarua ni yabaki i Esa na tui Juta. A sa tui vei ira na Isireli ka yabaki rua. A sa dau caka ca ko koya e na mata i Jiova, ka muria na itovo i tamana kei na nona ivalavala ca, ka vakaivalavala cataki ira kina na Isireli. A sa buki na kena vere ko Pasa na luve i Eaija e na mataqali i Esakari. A sa mokuti koya ko Pasa mai Kipiconi, sa nodra na kai Filisitia. Ni ra sa tiko vakaivalu ki Kipiconi ko Netapi kei ira kece ga na Isireli. Ia sa vakamatei koya ko Pasa e na kena ikatolu ni yabaki i Esa na tui Juta. A sa tui ko koya me nona isosomi. Ia ni sa tui ko koya, sa mokuti ira kece ga na kawa i Jeropoami. Sa sega ni vakabula vei Jeropoami e dua sa cegu rawa, ka sa vakarusai koya oti, me vaka na vosa i Jiova, ka vosataka ko koya e na gusu ni nona italatala ko Eaija na kai Sailo. E na vuku ni valavala ca i Jeropoami ka kitaka ko koya, ka sa vakaivalavala cataki ira kina na Isireli e na nona ivalavala, ka vakacudrui Jiova kina na nodra Kalou na Isireli. Ia na kena vo ni cakacaka i Netapi kei na ka kece ga ka cakava ko koya, sa sega li ni volai e na ivola ni veika sa caka e na nodra gauna na tui Isireli? Rau sa veivaluti ko Esa kei Pasa na tui Isireli e na nodrau gauna kece ga. E na kena ikatolu ni yabaki i Esa na tui Juta, sa tekivu me lewa ko Pasa na luve i Eaija vei ira kece ga na Isireli mai Tirisa, ka sa lewa yabaki ruasagavulu ka va. A sa dau caka ca ko koya e na mata i Jiova, ka muria na itovo i Jeropoami kei na nona ivalavala ca, sa vakaivalavala cataki ira kina na Isireli. Emeni.